दौ पैरी होरमा कुँड़ुख़ारिन। तो गुचा नाम पिंजका यानी संज्ञा ती एक नंबरिया मेन्ता एरदत। इसन 21 ती लेकर के 30 नंबर तक मेन्ता रई, 10 गो। तो एन घोखदन कि नीम 10 नू दसोन दौ ननोर, ख़ोख़ा नू कमेंट नना की तेंगके निम्है एवंदा दौ मंजा। और अक्कुन नाम पिंजका गही बारे नू एक नंबरिया, इदी गही पत्त नू एक नंबरिया बचआ रकदत। ईद अक्कुन 50 गो तक बचओत। इदी ईद मुंजरओ, उसके बाद नाम उइजी पिंजका यानी सर्वनाम के बारे नू बचना ओरे ननोत एक नंबरिया। तो जे पिंजका और उइजी पिंजका की वीडियो मल एरकदर होले, ख़ोख़ा ता वीडियो नू भी काला केरके होके। तो ईद मुंजरओ कालो, फिर नाम उइजी पिंजका की पत्त नू एक नंबरिया मेन्ता एरोत। तो गुचा ओरे नन्दन, नीम ही मन नू घोख ननके और ख़ोख़ा नू तेंगके कि निम्है एवंदा दौ मंजा अदिन। तो 21 नंबर नम्है मेन्ता रई, फौद एका पिंजका हिके तेंगा। तो फौद एका पिंजका हिके, फौद मने फौजी सेना, एका पिंजका हिके। तो ईद हिकी, इदिक दौ उत्तर मनो कालो C, गोठ पिंजका। अन्नेम 22 नंबर, पेठ एका पिंजका हिकी तेंगा। पेठ यानी बजार, एका पिंजका हिकी, तो ईद हिकी B, गोठ पिंजका। अन्नेम 23 नंबर, अल्ला एका पिंजका तली तेंगा। नीम भी मन नू घोखना। तो अल्ला एका पिंजका हिकी, तो अल्ला हिकी इसन गरह पिंजका, यानी जातिवाचक संज्ञा। अन्नेम 24 नंबर एरा, ओड़ा एका पिंजका तली तेंगा। तो ओड़ा एका पिंजका हिकी, तो 24 नंबर गही नम्है दौ उत्तर एन्दर मनो कालो, तो इदिक भी दौ उत्तर मनो कालो D, गरह पिंजका। अन्नेम 25 नंबर, पूंप एका पिंजका तली तेंगा। पूंप यानी फूल, फूल एका पिंजका हिकी तेंगा। तो इदिन कमेंट नना की नीम तेंगके। एन घोखदन का होरमर दौ उत्तर ननोर। 26 नंबर एरदत, रुप्पा एका पिंजका तली तेंगा। तो रुप्पा एका पिंजका तली, तो ईद भी अक्कुन निम्है कन्फ्यूजन लेखा मेन्ता रई होतंग एन घोखदन। तो इय्या कन्फ्यूज मल्ला मन्ना, नाम सोना रुप्पा बअदत मला, अन्नेम रुप्पा एका पिंजका हिकी, तो ईद हिकी दरब पिंजका हिकी, C। अन्नेम 27 नंबर एरदत, अम एका पिंजका तली तेंगा। तो अम एका पिंजका तली, तो अम्मन भी नाम लीटर के हिसाब करे नपदत, तो ईद मनो कालो दरब पिंजका, D। अन्नेम 28 नंबर, बैसकी एका पिंजका हिकी तेंगा। तो बैसकी एका पिंजका हिकी, इदिन भी कमेंट नना की नीम तेंगके। 28 नंबर की उत्तर नंबर ओक्ता के अरा कमेंट ननके। 29 नंबर, ओय गुट्ठी एका पिंजका तली तेंगा। ओय गुट्ठी यानी गाय गुट्ठी एका पिंजका तली। तो 29 नंबर की नम्है दौ उत्तर मनो कालो B, गरह पिंजका। अन्नेम 30 नंबर, घिउ एका पिंजका हिकी तेंगा। तो घिउ एका पिंजका हिकी, तो इदी गही दौ उत्तर मनो कालो C, दरब पिंजका। तो नम्है इसन 10 गो मेन्ता मुंजरा केरा, एन घोखदन का नीम होरमिन दौ नंजकर होता, तो कमेंट नना की तेंगके निम्है एवंदा दौ मंजा, अरा दू गो मेन्ता मेंजकरदन, अदिन भी कमेंट नना की तेंगके। अरा और भी नम्है कुँड़ुख़र संगेर बरु सन शेयर ना चाड़े चाड़े। फिर उसके बाद नाम पैरी बेरी 5 बजे लाइव अरा पुतबेरी बेरी 7 बजे लाइव बचना ओरे ननोत। तो ठीक है, तो होरमा कुँड़ुख़ारिन, तब तक के लिए दौ उल्ला होरमारिन दौ बाफदन।